Эси-тэни хисангогоари, это, тэй мосалба. Да. Хони гэрбувэни нанайди. Хай мони гэрбу? А тэй дуэнтэду балди мова. Вангта. Вангта это, это хони? Пихта. Пихта, вангта. Да. А тэй колдон сариси? Колдон сарамби. Хасикта, ель. Ага, хасиктава сарамби. Аба, сар. А? Суэ ункису хай, тэй ольха, то есть, ольха, бурунку. Кокто, кокто. Кокто, кокто мони. Кокто мони. Это, это бархат. Бархат. Ага. А тэй... Кочоа, маньчжурский орех. Корчо? Кочоа. А, кочоа? Кочоа. Корчо это речной. Да, да, да. Речной орех. Ну, Мангбоду би корчо. Ну, сахарин. На озёрах растёт, её тоже кушаешь. Ага. Мы собирали раньше, варили. Ага. Когда он молодой, собираешь, там варишь. А ми-дэ тамахамби, сиахамби тэй корчова. Нянга пуюрэ. Нянга пуювури. Ну. Пуювури. Тотапи-тани хэм сиаори. Балана, чё, всё с природы. А тотапи-тани, это, тэй бокто-мат би, тэй бонгал-бонгал би, фундук-мэт би. Орешник. А, орешник. Ачакта. Ачакта? Ачакта. А, ачакта. Ачакта есть сэпэрси. Сэпэрси. Падом ачакта. Это гладкий. Ага. Тэй это, тэй потом тэй хадёмбани ачора, тэй бонгал-бонгал би, фундук-мэт би. Эси-тэни ходасичи, фундук-мэт би. Ну, это фундук, наверное. Хони вот это бонгал-бонгал би? Это же, как его, только если такой, этот, как ачакта же. Ачакта. Ну. Тэй сэпэр-сэпэр би. Есть сэпэр-сэпэр ачакта. Ага, сэпэр би. Падом ачакта. Падом. Без колючек. Он вот как-то вот так, он закрывается вот так. Ага. А это колючий вот так торчит хвостик. Ага, сари, ичэхэмби. Да кирадоани эгди бичин. А сунду эси бини? Есть, есть. Ага. Эси-тэ никто не собирает. А тотапи-тани сиси. Сиси лиственница. Ага, сиси, ага. Пиагдан би же. Пиагдан, да. Ага. Сахарин пиагдан хони би? Чигбора. Чигбора, ага. Чигбора. Чёрная берёза, чигбора. Ага. А, сингэктэ. Сингэктэ черёмуха. Ага, сингэктэ. А тэй ясень. Униктэ, дикий яблоня. Ага. А тэй калина, ой, калина би? Эй, как же? А, би. Би, есть, есть, есть. А тэй это, камыш, хони ундури камыш тэй? Или си тэй камыш тэй. Камыш, вон этот, как и... Урэктэ? Не, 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 не. А хай дяка урэктэ? А? Урэктэ хай дяка? Урэктэ это молодой тальник, тоненький. Урэктэми это уже это делают. Коангса, коангса. Коангсасалба, потом соро, урэктэми, урэктэми, вот от слова урэктэ, урэктэми. Коангса? Или хони ундури? Коангса. Коангса. Коангса, чё, какие-то просто. Ага. Соро большой уже, и рыбу таскали двумя ручками. Ой, ми амтака тамидуи, а тэй... Хордапон. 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 Хордапон? Ну. Хордапон. Сопон. Это бересты. А, сопон. Это бересты делали. А береста нанайди хони ундури? Тало. Тало, тало. Ну, тало. Тало. Талодиа тэй. Ну. Он до дна всё вычерпывает. Ага. Огдадиа. Ну, огдадиа. Огдадиа. Ага. Так. Мулумэ. А? Муэлу-мэт. Нучи муэлу-мэт. Дуруни хордапи-мат би, да? Не. Этот. Гойла би? Он вот такой, вот такой длины. Вот такой. И края вот так. Ага. Здесь только закреплённые. И черпает же, он же вот так берёт. О, всё, всё, хорошо черпает. А как черпать нани хэсэди? А, сопочиори? Ну, сопочиори. Ну. Сопочиори. Сопори или сопочиори. Ага. А сиаори ундури, тэй сопочиори? А? Сиами ундури сопочиори? Не, сопочиори. Чоломба, чоломба сопочиори. Аба? А, есть. Да? Чолом сополи, сополи, сополи. Черпает. Ага. А слово черпает. Ага. А дуб это хороӈкола же? Дуб хороӈкола. Ага. А гусэрэусу, тэй дуэнтэду пулсихэмби, хайду ботамдихасу. Хай тэй маӈбока. А оника, они. Таду же они называется, да? Таду. Ну, ну, оникансал. Оникансал. Тэй как суэ уӈкису, Немту. Не, Кава. Это здесь, от Синдинского озера. А это здесь Хомдуха, от Пиксы Болхи идёт. Болхи идёт. Пиксадиа Болхи, Болхидиа Хомдохо идёт. Вот. На Хомдуху, Хомдуху. А карта би? Хомдуху. И карта, конечно. А тэй гэрбуни нирукту? Нирукту, конечно. Нирукту? Ну, сейчас обозначает. А тэй гэрбусэл нани хэсэдиэни? Би. Хомдохо, Нучи Хомдохо ключ, по-русскому Длинный. Там много ключей всяких. Ага. Пикса. Яла, Нучи Яла, Даи Яла, Болхи, Адэн, там и потом Пикса, Уби, много там речки, от Пиксы, Пиксупа. Суэ боасу хайду? А? Боа охота. Ну, боа, Хомдоходу. Хомдоходу? Ну. Балана-та это. Даи на бичини? Суэ участкасу. Ну, Хомдуха, это, Солори, Нучи Хомдуха был. А это парк же сейчас там. А эси-тэни хайва таду вахасу? А? Хайва таду вахасу? Тэй ботамдимари. Хулу, хулу. Балана-та сэпэ не было. Аба бичини. Основной-то хулу был. Хулу? Хулу. Ага. Хулу аба, уже мы на, хай, боачи эуси, Маӈбо барони, капканы, чолчой, да, эти. Ну и эти. Соли, соли. Соли, да, ну. Ага. В основном тогда чолчой. Чолчой? Чолчой, колонок-то. А тэй ходавани оӈбохасу, ходавани? Чолчой тогда 10 тиэсэ. 10 тиэсэ бичини? 10 тиэсэ, средняя цена. Ага, чолчой. А хулу стало, раньше было копейки, да? Потом 3 рубля, 3 тиэсэ. 3 тиэсэ, да. А в среднем уходило 2 рубля, 2 тиэсэ. Когда общий куча. Там третий сорт, второй сорт, первый сорт, там. А миочачихасу хулувэ? Мелкашки. Мелкашки. Мелкашки стреляешь, потом. Диличини? Стараешься по голову, дефект не было. Ага. Потом капкан попадает, он сам. Ловушки делаешь же, капкан на колонок, да, это всякие. А сейчас-то уже эту мелочь уже не берут. Ага. Соболь в основном, сэпэ берут. Сэпэ, в основном уже цена. А сэпэ ходани бичини? Тогда этот, сколько? Самый дорогой был, чиӈкин ходани 100 с чем-то был. 100. Ну, с чем? Пулэмиэ. Ну, это чиӈкин улэн. Чиӈкин улэн, тэй. Так, соси. А гой-гой бичин, тэй сэпэсэл, гой-гой бичин? Да, по цвету идёт. Баргузин. Не, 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 не. Аба, баргузин бунду аба? Амурский кряж. А, амурский кряж. Ну. Туй гэрбиэсихэчи, амурский кряж. Ну, он же по цветам подразделяет. Ага. Тогда мерки не было. Большой, маленький, там цвет такой-то, а размер не считался раньше. Ой. Эси-тэни даи надо. Ага, нучи уже не катит. А тэй, ми ичэхэмби, тэй сэпэ, тэй сагди мапа-мат би, тэй сединками там, тэй сэпэ. Ну, сейчас. Хай сэпэ, эси самый этот. А муэду вахасу? Муэду. Да, всякий. Ониду балди, Маӈбоду балди муэду, везде. Ага, а тэй план бичин муэдучи? Муэду. Да, он лицензионный был. А, лицензионный, геомисарий. А сейчас уже нет цены. А муэду аба? Мы не трогаем. И вараси. Цены не стало ещё. А апон-та улэн бичин, апон. А, мода была же раньше. Ага, тэй най тул-тул гэлэй бичин, мода. Сэпэ-дэ, норка-да там. А норка-то эуси гадёхачи? Это пустили же. Эуси гадёхачи. Да. Америка, да? Американская норка называется. Сахарин? Ну, сахарин, няӈга сола би, да. А, ну, ага. Эйду би тэй чагдян. Ну, здесь. Эйду. У кого больше, даи, у кого нучи. Ага. Чала би. А, тоже мы не. Варасипу. А тэй уликсэ план бичини? Тэй бочамба, нэктэвэ. Промхозе нэктэ. Сначала нэктэ больше было. Ага. Потому что часть продавали, норку кормили, норки. А тэй Даергаду бичи? Ну, Даергаду. Коопзверопромхоз, ну, норка, это где бичи? Норка, енот, яндако там, в клетках. Не, енот как? Наото? Наото. Наото? Яндако. Яндако? Да, яндако. Ми сари, наото. Наото другой, наото другой, не. Это яндако. А тэй барсук — оён. Оён, оён — барсук. Соли — лиса. Ага. Чолчой — колонок. Норка — норка. Ага, ага. Эйду би моду. Росомаха. Росомаха далеко. Да. Тэй хурэн чиалани? Ну, где высокие, высокие, дальше. А наниди гэрбуни? Паню, би, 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 как-то называли. Наниди би росомаха? Би, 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 би. Я уже забыл, как называли. А тэй амбава ичэхэсу дуэнтэду? Не. Аба? Не, не, след... А, поктовани? Поктовани. Я ночью, долбо дидюхэн. Ага. Нас диани эну. Ми поктоива пулсихэни. Суэ поктовасу? Пулсихэни. Нёани бумбивэ сарини. Вот один раз. Не, мы всё время на одном месте. А, охотаду эм боаду балдихасу? Этот, один раз. Ну, эм модан ми, сын Андрей. Ну, дёгдиа там метр 100, наверное. Путики идёт. У нас разные путики идут, и так. Суэ таоси энуй, ну, Андрей таоси энуй. Это, мойхан, мойхан. Ну, это поросёнок, мойхан. Знаешь, что такое? Олгиан. Кабанчик, кабанчик. А тэй мойхан — нэктэ пиктэни? Мойхан — кабанчик это. А, нэктэ пиктэни. Ну, нэктэ пиктэни. Мойхан. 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 Аба, аба сарас. Мойхан этот. Он до года называют мойхан. С года уже другой. Это тэй уже полоска. Нэктэ, но. Ага. Не, полоска это когда родился, а потом-то он зимой, зимой мойхан. Он где-то такой, может быть, мойхан. И это. 40 кило, да? Аба. Это к концу охоты, может, хороший год, может быть, так. И вот амбан, это, прямо Андрей покточиани нэхэни. Мойхан. Мойхамба. Ну, принёс. Вара? Ну, откуда-то, хаядиа гадёми нэхэни. Это нас подкормить решил. Ордын. Ну, прямо на путик положил и ушёл. А мы и не трогали, у нас мясо было. А он так и там и до конца зимы так и лежал там. А то вот это нам принёс, значит. А так бы он пришёл бы, съел бы или унёс бы. А эси-тэни тэй амба тул-тул тэй ихончи диди. Голодный, нэктэ-то нет. Нэктэ аба, хэм нэктэ буйкин-тэниэ. Ну, нэктэ хэм. А суэ тэй эй туэ пулсими, нэктэ аба? Сейчас почти нет. Одиночки. А вот эмун диди, тигр боари нёамбани, нёани хамиалани уже побежал за ним. Уже покто, покто, ну, хамиалани тутуйни, ну, да? Где-то задавит там, да. Да. А тэй суэ ичэхэсу тэй амба нэктэди соривани, аба? А, да. А си тэй мапа нэктэди? Хай нёамбани сори. Кабана ударит — капец. Аба, тэй Всеволод Сысоев нирухэни. Ну, этого-то. Даи нэктэди. Секача может драться. Даи нэктэди маӈга сорихачи-тани тэй амбани. Ну, даи амбан там. Всё равно. Даи нэктэ масини-тани, гоеко. Даи нэктэ. А, ну, нучи би осини, эм модан сэкпэчини. Эм модан ӈалади пачилай, пачилара вари. А, тут-то не это. Тэй мапа тэй нэктэди тэй маӈга. Вот. Эм модан по путику энэхэмби. Гаки мори да мори, мори да мори. Хурэн порондоани там. Узень так. Пошёл, таоси энэхэмби. Гаки моричини. Этот лежал. Ой. Кабан большой, секач. А, нэктэ. Но. А секач тэй гэрбуни? Секач. Би? Амина? Би, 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 би. Аба, би, би. Амина не, би. Не, не. Би? Только помнил, не знаю. Улетает с головы. Этот. Как же, аохани чаду. А тигр хамиадиа задавил, там бугорок такой. Под бугорок скатился и бросил. Бунгалячик там всё нахчи. Наӈгалахани. А, наӈгалахани? Даже не кушал. Просто задавил. Кровь там шеи. Шею перекусил, наверное. Ой, да. Здоровый такой секач. И это, вороны даже клевать не могут, уже замёрз. Я топориком попробовал, топорик отскакивает. Ну, здоровый такой. Как чехонь, да. Просто азарт, что ли, убил, или... Эси-тэни хэм сиари, вари осини. А? Вари осини, эси хэм сиари. Не, голодный сейчас. Ага. А тэй гой-гой мапа наниди гэрбуни би? Да, этот, наӈги мапа, это бурый, бурый. Лаӈги? Наӈги, наӈги, наӈги мапа. А может быть, от того, что она... А? Не. Не? Наӈги, наӈги мапа. А. Гойдима — это муравьед, ну, белогрудый. Белогрудый, да. Гойдима это. Гойдима? Гойдима. А, я думала, гойдима — это другой. Не, гойдима — это вот белогрудый. А тэй наӈги, сахарин, а? Сахарин, сахарин даи мапа. Да, то же самое, наӈги мапа. Они этот, жёлтый, согдён бывает, ага, сахарин. Сахарин, потом такой. Ну, а все здоровы. Хурилэ би, коричневатый би. Ну. Ага. Таду эгди эси мапа, таду? На левом берегу. А эси-тэни мапа, мапаксава сиари бичичи балана? А? Мапаксава сиаричи? Да, сиари. Сиари-тани. Балана, балана сиари. Хай балана, эси-дэ сиари, то вахан-да. Сиари. Аба, нэктэ-то ладно, а то мапаксава, мапава сиаричи эси? Сиари-тани. Хорошее мясо, что. Это. Тэй бэгдивэни, сайна. Да, 2-3. 2-3 часа варишь. Ага. Туй и всё. А тушёнка-то аӈгой. Ну, учёные вот, в промхозе, когда в промхозе работал штатным охотником, учёные лекции читали нам, приезжали. Туй пуюрису. Ну, лаборатории-то нет в тайге. Как? Убил, так варить. 2-3 часа, и всё подыхает, все эти личинки всякие, ну. А тэй мапа колаӈко? Когда как, когда есть. Поалдоани нет. Поалдоани нет. Поалдоани би. Бэюн. И этот. Нэктэду-дэ би, бочанду-да би. Бочанду-да бини колансал? Проволочники длинные, тоненькие. Уликсэду? Ну, обычно в гортани вот так. У медведя эти проволочники длинные, тоненькие. А ми сарии, ичэхэмби. Нэктэду би. Ай, не страшно. И мападу ичэхэмби. Мападу би. Мападу ещё другие есть там. Ага, ты. Ми сарии. Эхэ. Секач. А, эхэ. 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 Эхэ, секач называется. Таду хадо колдон би, таду? 50 пулэмиэ. 50 пулэмиэ? Ну. Как сказать, однолетки? А? Как сказать, однолетки? Там не однолетки. Гой-гой? Гой-гой, гой-гой, вот. Даи, которые даи, это первые, которые позади. Ну, хадо сэду? Лет 5, наверное. Да, они ещё в лесу такие были. А там ещё сколько лет росли они там. Вот это деловой становится, вот такой деловой лес, 50 лет. А это шишка уже вот такой, шишки дают. 50 сэду? Не. Аба? Шишки вот такой толщины будет. Ага. Кедрушка. Лет 15. Уже шишка будет. Ой, да. Бокто, это, бокто. Всё. Дождёшься, нет. И 100 лет. Если 100 лет балдиси, то дождусь. Не, если я дождусь, 100 лет проживу, это считай, 20 с половиной лет остаётся ещё. Будут шишки уже. А то мать у меня 100 и месяц с лишним прожила. Дед 100 с лишним лет прожил, дед мой. Отец до 90 не дожил. Тотапи-тани наондёан-мат. Не знаю. Ну, нуктэни сахарин. Да уже седины много. Седины много. Не, он такой, это. А тэй бокто эм модан дуин айӈани урэйни? Балана. Балана. Каждый год же был. А сейчас? Аба. Несколько лет не бывает, то раз немножко бывает. Климат-то изменился. Ну да, да, тотапи-тани. Ну. Эм айӈани би, тотапи-тани гой айӈани би, а тотапи-тани дуин айӈани-да аба. Ну. А Мухуду балдидои каждый год бичи? Лазили, ну, в лес ходили. А тэй, гусэрэусу няӈга Мухувэ. Хай ихони, уй эйду балдихани. Тэй Муху. Хурэкэнду оникан бичини, аба? Не, хурэнду даи бирасал. Бирасал? Биран, биран. Хурэн долани ихон бичини? Ну, чаду. Дюэр хурэкэн. Солиа хурэн. А, солиа. Хэдиэ хурэн. Синдадиа солиа? Ну, солиа. Ага. Это сюда, вверх. Ага. Хэдиэ вниз. Хэдиэ пэгиси. Вот. Дюэр хурэн, нёани алдандоани. Ихон. Муху. Муху. Построить. А балана-то за сопкой, за хурэн чиалани бичин. А это на лугах. Как... Ага. А хаоси, хай, пулсихэчи таоси, огдади маня? Огдади, раньше огдади маня. Балана-то, да, огда. Балана бичини тэй теплоход, яшма бичи? Это наше время. Ну, это да. А то балана-то всё на вёсла. Балана огдади маня? Вот. Буричи два дня, дюэр ини. Гиолими? Да. Ходили. Комсомольск три. Илан ини. А, Комсомольск, что течение там. Илан ини. Илан ини. А обратно поднимать тоже. Ага. Когда ветер попутный, парус. Ага. А попутный ветер, это как там ты? Ну. Конёндури не северный ветер. Очи. Очи, очиду. Ну. Комсомольскадиа очиду улэн, дёкчи энэми. Ну, таоси-да солиа. Парус всегда был же. А суэ отолису, хони тэй котолими пулсими. Нани котолидиани пулсими. Уже не ходит, давно не. Хони, а пулсихэсу? Отолису? Да, было раньше, балана. Отолису? Сейчас не помню, маленькие были же, с родителями. Ой, да, аминди. Аминди пулсихэсу котолими? Ну, пулсихэ, а это сяка. Когда на вёсла идёт против течения, например. Сяка есть, коса большая. На верёвке лодку тянешь. А, ну-ка, так бурлак, бурлак. Но один рулит, а второй тянет, или двое, или трое. Ну, легче, чем на вёслах, быстрее. Татайни. Да. Сапси кирадоани энэми, да? Ну. Сапси кирадоани. Коса, коса. Ну, коса. Сейчас. Наниди би коса? Би, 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 тэй онбоха. Онбоха. А тотани таду нани маня балдихачи? Мухуду? Мухуду. Да, хэдени маня, хэдени маня. Нани. А буэ, а учитель. Ага. Лоча, медик лоча, доктор. Не всё. Таду бичини Мухуду медик? Да, был. Как деревня-то? Ага. А буэ... В советское время везде положено было. Деревня есть, должен доктор. Синдаду-да бичи? Бичи, да. Доктор, учитель. Синда даила бичи? А? Синда даила бичин? Синда-то даи. Даила был. Тут Синда, вот Синда. Синда, таду. Эйду кирзавод, эйду кирзавод. Там рыббаза. Ага. Дальше Искра, ага, деревня. Искра. Искра отдельная деревня. Искра. Муха. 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 Не Муха, Муху. Муху. По-нанайски. Хэдениди Муху. Это на русский лад Муха. Ага. Муху. Из слова мухэргиэ, оказывается. Мухэргиэ? Бугорок. Бугор, мухэргиэ смотрится. А ми тэй сарасимби тэй Муха, эчиэ ичэи. Ми нучи бидуи Искраду бичимби. Искраду бичимби. Таду теплоход эти, ми бичимби там. Теплоход дюлиэлэ. Дюлиэлэ пароход, значит, Кутузов, Карпенко, вот, гусеница. Карпенко, Кутузов. Потом теплоходы пошли. Аят, Сиваш, Анадырь. ОМ. Ну, ОМ. Ага. ОМ последний же, всё, кончили. Аят, Сиваш-то, Турга. А ми мурчихэмби, тэй Муха эм хурэн, дюэр хурэн, тэй хурэн алдандолани тэй. Да, деревня, да. А таду они бичи? Не, они бичи. Биран, биран, биранса. Биран бичи. Биранса. Ручей, ручей, ну. Мангбо. Проточный. Мангбока. Не мангбо, мангбока. Мангбо это Амур большой. Ага, мангбока. А маленькие речки мангбока. Ой, мангбока? Ну, мангбока. Ага. По-нанайски. Мангбо это уже Амур. Там большой. Даи. Мангбо. Ой, мангбока. А таду они, оника. Они, оника. Ага. Анюй, вот. А туда... Хурэндиэ. Тэй осини, тэй они. Они, они вот речки горные называются. Оненко фамилия, знаете, от чего? От они. Они вот Найхине. Устье Анюя. Вот Оненко больше Найхине. Здесь так. И верховьях дед мой, который, дед с этого Кур-Урмийского района, по Тунгуске они где-то были. Он в молодости сюда скатился. Таду Кур-Урмийский, нани-да би, ну, Улика-Национальное, таду. Оненко, ну. Донка, это... Юкомзан. Донкан, знаешь, от чего происхождение? Донка? Ну, не Донкан по-нанайски, а Донка. Просто это Донка. Внутри речки, внутри где-то, Донка, дол, дол большой. Ну, там всё равно. Донка. Это Ойтанка, с речки Ойта. Ойта? Да. И вот если сказать фамилия. Юкамза. Юкамза, вот тоже это речка, наверное, Юка, наверное, Юкамза ли. Происхождение имеет. Ну, понятно, Донка, дола балди, знаешь, да. Хымынду. Армии служил, тувинец. Ми дёкчи письмо, Донкан. Уйцыкъат нируси. Сестры. Донкан наша фамилия, говорит. Тувинская. Удинкан, Донкан, говорит, наша фамилия. Я говорю, нанайская. Ну, у нас Донка, просто на русский лад Донкан взяли. Удинкан с Уды. Вот Удинкан, Удинкан, говорит, по-нанайски-то Удинка. Без «н», просто Удинка. Удинка, с Уди пришли, Уди. И Донка. С Уди, Донка. Донка, ага. Вот на русский лад переделали, Донкан, Удинкан. У тувинцев такая. А тэй Юкомзан ещё, тэй... Ну, тоже оттуда где-то. Кур-Урмийский, да. Ну. А суэ долдихасу тэй най хисанговани, кур-урмийский? Нани хисангоди. Не знаю. Нани-да таду эгди бичи. Тоже, это как хэдениди говорит, солбини. Солбини? Верховье, который най солбини говорит. Ну, соляр. Соляр. Солбини говорит. Внизу хэйбини. Хэдиэлэ би, говорит, хэйбини. Низовский. А это среднее течение у нас. А буэ? Ну, среднее течение мы. А буэ как? Ну, буэ токон, токон би, говорит, токон. Солбини, хэйбини. А тэй дангкасалба суэ хони? Нет, это у нас центральное всё. У нас язык не отличается. Слова все одинаковые. А вот низовки уже, вот Ачан, Джуен, Нерген. Ну, поани хэсэ хангиси би. А ми отолии. Не, общее-то одинаковое, а так единичные слова. У них что-то объединённые слова. Как нангалаори, дёлокалаори, от камня, дёло. У нас нангалаори, дёло, дёло. И хурмэ, у них, нёандоачи, кита. Кирпу, кунду. У нас нёнгня, гусь. У них нет такого. Даи гаса, большая утка. Дайгаса. У них объединённый язык у них. Ну, так маленькие слова. А так в основном-то одинаковые слова. Да, нёанчи хисаӈгойвачи ми хэм отолии. А дальше внизу и выговор немножко не такой, и верховье тоже. Актанка говорили, сол би гурунсэл, громко разговаривают они. Актанкасал. Актанкасал. Бельды где? Бельды, вот в среднем течении здесь в основном Бельды. Бельды. Онинкасал. Онинкасал. Онинка, вот около Найхин немного было Онинка. Потому что они рядом, у Анюя жили они. Онидиа. Ну, повыше уже удэгейцы. Они на устье жили в основном. Удэгейцы уй, намока? Намока. Намока. А тэй намока хэсэвэни отолису? Аба. Аба. Бунду бичи, Сира, Бира, вот интернат Найхин. Они все так же разговаривают. Хэдениди хисаӈгой. Хэдениди. Мэн хэсэди? А? Мэн хэсэди? Аба, буэ хэсэди, хэдениди. Эйду би, балди. Намокасал. Ну, намокасал. Поани хэсэ отличается, не? А так хэдени хэсэ, Сира-то рядом где-то были. А если тэй никан сумбивэ мэдэси осини, суэ хони ундису: «ми нани», «ми хэдени», хони ундису? А мы всё время то хэдени, то нани. У нас одинаково, хэдени, нани одинаково. А так в основном так говорили, хэдени. Ага, хэдени. А так нани ещё говорили, нани. Ну, нани — это просто происхождение такое. На найни. На найни. Человек земли. А хэдени? Хэдени — это просто тоже. Это, наверное, китайцы назвали так, может быть. Хэдени. Или буэ хэсэпу, может быть. Просто буэ, это, мандё. Мандё. Буэ хэденкэ. Ну. Хэденкэ. Мандё — это другие, ну для вот, для них-то буэ хэденкэ. А, хэденкэ, хэденкэ. А, это книзу, книзу. Они, китайцы, там повыше по Амуру. А мы ниже, хэденкэ. Вот как мы говорим, хэденкэ. Поэтому хэденкэ. Хэденкэ, Ходжеров много. Хэденкэ, Ходжеры. А для них тоже мы хэденкэ. Ниже по Амуру. Поэтому и да, потому что хэдени. Никансал бумбиэ нани ундиси. Ну, хэдени, хэдени. Вот. Ага, хэдени. Потому что пониже по течению находится, по Амуру. Буэ тэй рынка пулсими. Поэтому хэдени называют. Нёанчи мэдэсичи мимбиэ: кореец? Аба, аба, ми хэдени. А, гаолиан, гаолиан — кореец. Они мне говорят, нёанчи, по-русски. Ага. Ми-тэни: аба, ми хэдени. А, хэдени, хэдени. Саричи хэденивэ. Гаолиан они должны знать, гаолиан. Гаолиан. Сисан. А бунду таричипу хэм тоже это никан хэсэни. Хоаӈгоан. Ну. Дудуэсэ. Дудуэсэ. Помидора нету. Помидор такой. Аба. Да. А баодя, сарису баодя, хамача дяка баодя? Баодя. Всё. Это такой, тэй манто-мат би, долани, это, солги, уликсэ. Да. Манто, манто долани? Аба, тэй баодя даила би. А, мантодой даила би. А, ну, ну, баодя. Тэй баодя, тэй манто, тэй никан гэрбуни. Ну, никан гэрбуни сайна. Манто-то это давно. Балана, нет, всё время манто делала. Ага. Бунду тасима, манто, ну. Тул-тул тасима, манто. Ну, лепёшки тасима. Пекарни раньше не было как таковой. А суэ таксамба аӈгохасу балана? Да, балана, всё время. А тут эниэ таксан. Ага. Ну, это… А кагба бичини сунду? Ну, эти… Кагба? Специальные это. Тохалади аӈгохан. А, не. Ну, так это как это. Чугунный был же. А, чугун, аба. Тэй тохалади аӈгохан. А, глина. Не, аба. Такого не было. Бунду эгди бичи, таоси эниэ унди бичини, таоси таксамба тиас нэрэ, тотапи-тани симуксэди. А, это на хранение? Да, на хранение. Так, это. Туэ сиагой, да? Ну, ну. Тотапи-тани… Маслом заливаешь, чтоб не портилось. Тотапи-тани тэй дутун, дутун. Дутун — это черёмуху делает. Ага, тэй сиӈэктэвэ. О, так грызть вкусно было. Тотапи-тани тэй кагба дочиани хэм нэгурэ, тотапи-тани симуксэвэ таоси нэгуи. Тоже там туэ сиагой. Ну, балана всё с природы. Вот это получается, тэй симуксэ консервант, да? Ну. Тотапи-тани туэ таядиа дутумбэ дяпи, сиари. А тэй уже даосон-то давно была? Судуливэ тоже даосолахасу? Чирохасу? И. Балана-то даже чапава не солили. Холгичи. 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 Грызёт, прилипает. А всё равно какой-то, вот это какой-то было же нужда какая-то же была туэ сиагой. Даосон-то мало было. Даосон мало. Ой, а суэ балдидоасу ои бичини даосон? Уже было. Ага. Сахар мало было ещё. И кусковый был. Ножиком или кусать. А тэй план бичини? Суэ ботами, а, тэй ботами здесь пулси, план бичини, да, это. Договор, вот, договор. План бичини. Ага. А это тэй боктова тамахасу? Бокто тоже было. Нет, это план бичи боктова. Бокто велел не было. Аба? Это последнее время. Ага, ага. Бокто, я, амтака. Амтака. А там тэй аралия, а тэй корни, корни. Корни, ага, ну. Аралия. Тамахасу? Элеутерококк, да. Элеутерококк, аралия. Ага, смородина, вот, там, там. Голубица. Голубица, вот. Нириан амтака. Нириан амтака, нириан амтака, да. Голубица. Нириан амтака. Ми тани аминдии дуэнтэчи пулсими, ми тани нириан амтака эгди тамахапу, план бичи, план. Вот, и эм ини 10 муэлу. А, эм ини? Да. Совком. Тогда тэй, ми мурчии, эгди бичи. Ну, да. Нервно, конечно. Совок отсюда. Да и соп. Потом надо чистить, мыть её. Ага, ага. Тэй аркива аӈгохачи? Ну, вино делаем. Долинду, да. Вино делаем. Волжское. Чёрная смородина. Волжское, ну. Черносмородина. Ну, черносмородина. Рубль с копейкой. 34, ми сари. Ми тэй аминдии тэй Гасианчи пулсихэмби тэй моторкади. Ага. Таду нёани гади, да, гади бичи, тэй волжское, черносмородина. Рубль 34. А так, хони наниди умбури, рубль 34? 1 тиэсэ. 1 тиэсэ. 34. 34. Копейка. Копейка. 34. 34. 34. Копейка как такого. А эй айӈаниа хони умбури нанайди? Эй айӈа. Нет, эй 2000. 2000, айӈа. Аба. Эй айӈа, айӈа. 2023. А, айӈа. Айӈа. 23. 23. 2023 айӈа. Айӈа. Айӈа? Да. А, не айӈани, а айӈа. Ну, айӈа, айӈани. Айӈани. Айӈани уже как дальше говоришь, что это года, это такого-то. Ну, это как приложение. А, ну, это допустимо, айӈа, айӈа, айӈа. Айӈа, айӈа. Просто год говоришь. Дюэр миӈган хорин илан айӈа. А, нет, 23 айӈа. А если её обозначение делаешь, айӈани. Айӈани, ага. Ну. А так просто год, айӈа. Ну, ну. А, сиасиӈко. Сейчас я, ага. Тэй триммер дёбойни сайна. Паякта посини. Что, уйду триммер? А, уйду? Ну, не, а буэ дидийду эйду дёбохасу? А, там? Там, там. И уже несколько лет, недели назад, ну, больше даже. Ой, тэин, тэин. Ядахаси? Аба, тут, как там его? Оӈбои энуси. Уликсэвэ ойни? Ага, уликсэ, уликсэ аба. Уликсэ. А тэй фотоаппарат тэхэни сайна. И тэхэни, тэхэни. Тэхэни. И. А как говорить, тэхэни или тэхэни? Или тухэни? Не, тухэни — это упал. Тухэни — упал. Да, а тэхэни. Тэсини — сидишь. Тэхэни. Тэру — ты садись. Тэхэ. Вообще, а, тэхэ. А как фотоаппарат, зарядка села? А. Тэхэни. Зарядка тэхэни. Тэхэни. А, тэхэни. Ты, не ты. Двоим. Ну, уже другое обозначение имеет. Не так? Не тэхэни. Тэхэни, тэхэни, тэхэни. Ага. Сел. Ага. Сел. От слова сел. Ну, от слова сел. Тэхэни. Можно сказать по-другому. Манахани. А, манахани. А, манахани. Закончилось. Ну, абанахани, манахани, тэхэни можно даже сказать. Тэхэни, да. Чтоб подсел, сел. А если бензин, ходихани, да? Бензин, ну, ходи. Или дегдэхэни. Кончиха. Кончился, если ходихани, это, дегдэхэни. Сгорел уже, дегдэхэни, всё, бензин кончился. А он же перерабатывается, бензин? Ну, дегдэхэни. Дегдэхэни. Ну. Ходихани. Ходихани.